Что, дорогие друзья, уважаемые руководители отделов, сотрудники организации «Алашара», вы в прямом эфире, вас уже смотрит порядка 25 человек, можете начинать. Удачи! Швымш бзита зымгӏвагьи, апшыгӏвчва тлапӏа. Сара сыхьыз Расул, Чква Расул, спорт ахъвшара сахъадапӏ. Ари Мадина, Экзек Мадина, медицина ахъвшара дахъадапӏ. Уахьчӏва айшыста йагӏвсыз асквш мероприятиета йакӏвыхӏщтыз хӏаквчважвуштӏ, и сынчӏва асквш йхӏпыру мероприятиета йакӏвыхӏщтуашгьи тӏакӏв хӏаквчважварц хӏтахъын. Апхъа-апхъа са сгӏалагапӏта, айшыста сгӏаквчважвапӏта, ацӏыхъван Мадина, бара бчӏвы бгӏаквчважвапӏ. Рахата. «Алашара» аншангьи вообще спорт йапшым амероприятияква, анкъвакъвра акӏвызтынгьи датшазтынгьи, щарда йхӏчпахьатӏ. Апщысквша руацӏа апны «Айха хъацӏа», Кубок «Алашара», марафон, сынчӏва йапхъахауата йакӏвыхӏщтитӏ. Йапшымкӏва джьащахъваква йакӏвыхӏщтитӏ. Ауатгьи айшыста сгӏарыквчважварныс стахъын. Анкъвакъвраква ззыхӏчпауа магӏны ду хвыта йампхьадза, акытква, хӏабаза кытква щта хӏамцпсапӏ. Ауи, ну, асквш ауацӏа апны, урышвла йухӏвушызтын, йапричината йхӏчпитӏта, хӏызлабабуш, хӏынбжьагӏвчваква щарда цӏуата йхӏамбаз йшхӏабахуаш, нбжьагӏвра шӏыц шхӏчпуш. Ауат зымгӏва йазынархапӏ хӏмероприятияква йхӏчпауа. Ахъазыкӏ хӏанкъвакъвта апхъагыларта аква гӏагӏгта хӏымдыцхрныс ахъазгьи акӏвпӏ. Йайгӏайлакӏгьи, апхъагыларта гӏазглакӏгьи хӏа дхӏчӏвыпӏ, ауи гӏвба-хыла хъадата йхӏмпхьадзитӏ. Йатасхӏвахпӏта, йапхъу хӏабабарныс, хӏабабара тшымчӏварныс, рахӏагьи йалахӏарныс, хӏацӏагылырныс, рахӏагьи хӏшпайгъьахуш акӏвпӏ ацӏыхъва хӏтагылу. Ауи ари апщысквша руацӏа йгӏауахвырквын, йаргьи йубитӏ, сквшгӏадзапхьадза хӏгӏвахъа рыцӏа анкъвакъвраква шрымаджьащахъвахауа, апхъа йгӏахъвыхырквын гӏвба-хпа команда рахӏа гӏамиззузтын, уже уахьчӏвала Абазинские игрыла 14 командакӏ аъан. Ауи йгӏаныцӏуа, действительно, ачкӏвынчваквагьи, ахӏвссаквагьи, ашӏаквагьи рыма интереснапӏ, рыма джьащахъвапӏ. Йгӏайитӏ аучастникквагьи, йалалуа анкъвакъвраква, ахъазыкӏ йапшуагьи рахӏагьи йрылахӏитӏ, ауи хӏайгвыргъьитӏ. Ауыла хӏгӏашӏамсуата, рахӏагьи йалахӏауата, йгӏахӏпшуаш, тшгӏахӏыдызкӏылуаш, йхӏчпауа хӏыцызкӏуаш йхӏылахӏауата йхӏтахъыпӏ. Йгӏаншитӏ тӏакӏвгьи агвнымгӏвыраква анкъвакъвраква рпны, угвы йаситӏ уара укоманда аналахара, уара укытлагӏв даналахара. Ауи ахъаз аквымшвараквакӏгьи гӏаншитӏ. Ауат зымгӏва анкъвакъвраква анагӏвысхра тӏакӏвгьи угвы йасхитӏ, ауаса йакӏвымта тшучпазтынгьи-зтынгьи. Ауат зымгӏва хӏхъыхӏраштылта, дзачӏвызлакӏгьи хӏа дхӏчӏвыпӏ, йайгӏайлакӏгьи хӏа дхӏчӏвыпӏ. Датша кытлагьи дъауазлакӏгьи, апхъагыларта гӏазгыз уара учӏвыкӏ йапшу йагвыргъьауата, ухъа йаладухуата хӏаъазлара атахъыпӏ. Хӏапхъума сынчӏва йхӏчпуш анкъвакъвраква, ауи тшазыгӏбжьумца анкъвакъвраква хӏаларныс йхӏгвыгъапӏ, шваргьи йхӏыцшвкӏырныс хӏгвыгъитӏ. Цӏыпх амероприятияква рахӏа основной йхӏчпакваз хвба йнадзитӏ: Абазинские игры, марафон, Кубок «Алашара», «Айха хъацӏа» и Кубок среди ветеранов по футболу. Акытква чвгьата сырзыразпӏ. Арайон апны уалагата, глава администрация, кыт, ашколква, садикква рпны уалгахвата, чвгьата йгӏахӏцхърагӏитӏ, йгӏахӏыцӏагылитӏ. Амацӏаура апны акӏвызтынгьи, ахъа уалагата цӏыхъвадза хӏа йхӏчпитӏ хӏвата йгьсзыхӏвушым, йацыхӏчпитӏ ухӏварыквын рахӏа йтамамхуштӏ. Ауи акӏвпӏ, уахьчӏвала чвахьгьала тшнасрахитӏта, ахвыцквагьи ахӏбачваквагьи Алахӏ дшвызразха хӏва швасхӏварныс стахъыпӏ. Сынчӏвагьи рахӏагьи хӏщардахауата, йакӏвхӏщтхуа рахӏагьи джьащахъвахауата, хӏацӏагылата, анкъвакъвраква швгӏалал. Абазинские игры хӏапхъа Йынджьыгь-Чкӏвын йакӏвшуштӏ йгӏванхауата. Ну, сынчӏва тӏакӏв хӏаквчважван цӏыпх йанакӏвша амщтахь. Гӏван-хын йгӏазгуа йпны йхӏымчпауата, ужвы тӏакӏв датшата йхӏчпуштӏ. Очередь йхӏыргылуштӏ кьазу-кьазу. Кыт йпхьадза Абазинские игры йакӏвшауата йхӏтахъыпӏ. Сынчӏва Йынджьыгь-Чкӏвын йангӏарга амщтахь Йынджьыгь-Чкӏвын йхӏчпуштӏ хӏва йщаквхӏыргылхьан, уацӏыхъван акӏвпӏ ауи ауыс ангӏаджвыквхӏцӏа, датша кыт йгӏакӏвхӏщтуаш хӏвата. Сынчӏва йхӏчпахитӏта хӏапхъа, Аллахӏ йхӏвузтын, йгӏазгалакӏгьи, акыт йахӏваргьи, ну, зынгьи гӏарымгста йаъазтын, акыт апны йакӏвхӏщтуаштӏ. А так йащтагӏайуа йпынкӏылата гӏван-хын йгӏаргта йцузтын, йара кыткӏ гӏван йгьхӏчпахуашым. Йауа ухӏварыквын, ара Абазинские игры амщтахь собраниегьи хӏаназхъачӏваз, хӏпынгьи хӏчпарныс хӏтахъыпӏ, акыт хӏхвыцпӏ, хӏкомандала хӏгьнахъвумта, ну, физически йгьхӏзыгӏатгушым, рхӏватӏ. Ауаса хӏпынгьи йакӏвшауата йхӏтахъыпӏ, рхӏватӏ. Ауи хӏазхъвыцын, таразпӏ, акыт дуква рахӏа, урышвта ухӏвушызтын, шанс, возможность рымапӏ Абазинские игры атугарныс. Ауи ахъазла сквшаз апхьадза хпа-пщба кыт ахӏа йгьакӏвшушым. Ауаса йымцара ахъаз кьазу-кьазу хӏва йакӏвхӏщтуаштӏ. Сынчӏва Йынджьыгь-Чкӏвын йакӏвхӏщтитӏ, хӏапхъа зынгьи аджвгьи гӏайымгста йаъазтын, ауи апны, ауи акыт йхӏчпуштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Йащтагӏайуата мероприятие «Айха хъацӏа». «Айха хъацӏа» цӏыпх Албыргӏан йхӏчпатӏ, йауа ухӏварыквын Старо-Кувинск, Хъвыжв-Ду апны йанхӏчпа Албыргӏан йапхъахауа агыларта гӏатырган, Албыргӏан йырчпатӏ. Сынчӏва «Айха хъацӏа» Къарапагва, ужвыгьи йгьцӏабыргым, йгьточнам, «Айха хъацӏа» Къарапагва рфизрук Заур чкӏвын дхӏахӏван, раса-раса хӏаргьи хӏчпарныс хӏтахъыпӏ хӏкыт апны, йхӏватӏ, апхьарта шӏыцгьи асабиква ахьата кытква йшырбуш апшта, хӏкыт ща зынгьи йгьхӏымчпастӏ, йхӏван, Къарапагва йахӏватӏ, ауыгьи чвгьата хӏайгвыргъьатӏ, хӏара-хӏара йахӏватӏ. Къарапагва йгӏазшвыхӏпӏта хвыш йшакӏвшуш ауыгьи таразта хӏаквчважвапӏ. Марафон цӏыпх йапхъахауата йхӏчпатӏ, ауыгьи Хъвыжв акӏвын йзыхӏчпаз, Хъвыжв кыт 100, хӏхӏвушызтын, аъара хъыцӏуанта закыт. Ауи йахъхӏвала кыт апраздник йакӏвхӏщтитӏ. Йакӏвхӏщтыз хӏвата йхӏгвапхатӏ. Ну, йщардахауата хӏапхъа Псыж хӏчпарныс хӏгвыгъапӏ, ауыгьи йгьточнам ахъаз предварительно ауаса йхӏхӏвитӏ. Псыж агородгьи йаргванпӏ, уагӏагьи рыцӏа щардата гӏайзуштӏ хӏхӏван ауи гӏалахӏхтӏ. Йгьи кыт дупӏ, аурагьи дупӏта угӏагӏваш, ну, пока йгьхӏыздырам, видимо, акыт уацӏала акӏвзапӏ хӏгӏагӏваш. Ауи марафонгьи згӏаджвыквхӏцӏаз именно кыт апны йызхӏтахъу, ауагӏа йырбауата. Зджьара абахв кӏыдылта угӏвищти, акыт урылсуа угӏва йгьапшым. Урышвта ухӏвушызтын, пропаганда. Ахӏбачвагьи айцӏбагьи йгӏаламылта йызбауа, йапшквауа зымгӏва хӏайгвыгъитӏ йыргвапхата, хӏапхъагьи сзаламылзйа, закӏыта йсгвапхан, саргьи хӏапхъа салырныс стахъыпӏ рхӏвауата, ауаса акыт апны зымгӏва рбауата йакӏвхӏщтырныс хӏтахъыпӏ. Уацӏыхъван Кубок Алашара. Кубок Алашара сквшгӏадзапхьадза Албыргӏан йакӏвхӏщтитӏ, цӏыпхчӏвкӏи цӏыпхи Албыргӏан йакӏвшатӏ. Ауыгьи ауаъа ухӏварыквын йапхъахауа гыларта гӏвысквша Албыргӏан апхьарта ачкӏвынчваква йгӏатыргитӏ. Шапны команда уахьчӏвала ацкӏыс команда мчы гьаъам. Гӏвысквша цӏита йгӏатыргитӏ, хӏапхъагьи ауи йхӏчпарныс хӏгвыгъапӏ. Датша кыткӏгьи хӏчпауашын, ауаса стадионквагьи йква тӏакӏв йгьнархъамта ахьарта кытква. Аучастниквагьи щардапӏта мшкӏыла аъара команда гьхӏзрыхъвмаруам. Албыргӏан зымгӏвалагьи ймерапӏ акӏвыщтра. Астадионгьи позволять ачпитӏ, в общем, зымгӏвалагьи рыцӏа ймерапӏ. Датша кыткӏ гӏатыргыргьи, ну, видимо, йара Албыргӏан акӏвзапӏ йгӏакӏвхӏщтуаш. Условия позволяют. Ауыгьи йыззахӏчпаз, афизрук Хӏамыкъва Сашка дахӏван, абараса, ауи гӏвысквша цӏуаштӏ. Шапны анкъвакъвраква хӏанцауа, республика хӏтыцӏта Россия апны йансырцара, айхӏватӏ, айхӏара Албыргӏан йджьычкӏвын, джьгӏвыджьгьи Къарапагва йгӏасахвитӏта хӏцитӏ, йхӏватӏ, Абазинский район йызлалу. Ахьарта кытквагьи йауата тӏакӏв бзита дхъвмаруата дшдаъаз йгьхӏыздырам, давай Кубок Алашара хӏчпапӏта ауыгьи гӏахӏнарбуштӏ, йхӏватӏ. Бзита дхъвмаруата дшдрыласын, хӏара анкъвакъвраква хӏанцауа сахьан дгӏарылахӏцӏапӏта, команда рыцӏа йауацӏыхта, рыцӏа йахӏагьи багъьата йшхӏзычпуш апшта. Абауаса дгӏахӏыдгылын, хӏаргьи идея хӏгвапхатӏ, йхӏвауа тамампӏ, ахьарта кытквагьи футбол развивать чпара атахъыпӏ хӏхӏван, ауи анкъвакъвраква ауи акӏвпӏ йшалашваз хӏпрограмма. Йащтагӏайуата анкъвакъвраква кубок, футбол среди ветеранов на Кубок Союза абхазских добровольцев. Ауи йызбзиру Дзугов Заур йакӏвпӏ, Мусик хӏатагьи хӏйыпхьитӏ, дыжвдыруазапӏ, депутат, хӏдепутат. Ауи хӏанкъвакъвраква йакӏвшауа зымгӏва молодёжьгӏваца бйалу, йхӏван, ветеранква зджьаргьи йгьгӏанахӏвуам, йхӏван. Ауи анкъвакъвраква сыхъвда йхъасцӏата под эгидой Союза абхазских добровольцев йакӏвысщтырныс стахъыпӏ, йхӏван. Программа йалахӏшвырцӏа, йхӏван. Ауыгьи бзита гӏайхъвыцтӏ. Питер письмо рзыгӏвтӏ, Муса Хбалевич дапшын, гӏальамат, хӏбачваквагьи гӏаладжьра атахъыпӏ, йхӏватӏ, йыргвапхагьи ауаса йалахӏцӏан, цӏыпх йапхъахауата Апсуа апны йакӏвыхӏщтӏ. Ну, йшвасхӏвпӏта, чвгьата йджьащахъвата йакӏвшатӏ, зымгӏвагьи ргвапхатӏ. Йапхъахауата хӏа йакӏвыхӏмыщтызтынгьи анкъвакъвраква, аъаща, атмосфера урышвта ухӏвушызтын, закӏгьи йгьапшымызтӏ. Ахӏбачваква ауи апш футбол гьгӏадмырбушзапӏ хӏхӏвазтӏ хӏва чвгьата хӏгвапхатӏ, чвгьата тшхӏнарыпщатӏ, йхӏзымхӏвахуата ауаса хӏгӏайхтӏ. Хӏапхъагьи йхӏчпуштӏ, сквшгӏадзапхьадза йхӏчпуштӏ хӏва хӏайчважватӏ Мусигьи хӏаргьи. Ауыгьи йшхӏхӏваз апшта кыт йпхьадза, атурнир кыт йпхьадза йакӏвшауата йхӏтахъыпӏ, йхӏватӏ. Хӏапхъа ужвыгьи йъакӏвшуш хӏгьаквымчважвазтӏ, но Аллахӏ йхӏвузтын, ауыгьи уыла хӏгьгӏашӏасуашым, сквшгӏадзапхьадза йхӏчпуштӏ, акӏвпӏ йшаъу. Датшагьи анкъвакъвраква ракӏвымкӏва конкурсква йапшквам акӏвыхӏщтӏ. Цӏыпх хӏахварквын, конкурс на лучший сельский учитель физической культуры хӏвата конкурс акӏвыхӏщтӏ. Афизрукква, апхьарта афизрукква йгӏалалтӏ. Апхъагылартагьи Албыргӏан афизрук Хӏамыкъва Сашка, сшарпны тренер, ауи апхъагыларта гӏайгатӏ. Апхъагыларта гӏаугра ахъаз йчпара атахъыз ачӏвыйа? Анкъвакъвраква рпны Алашара йакӏвырщтуаз зымгӏва: Абазинские игры, йхъахъацӏакӏ, Кубок Алашара, марафон. Ауат зымгӏва команда зукӏкӏыта, ауат зымгӏва команда зукӏкӏыта анкъвакъвраква уалалта йапхъахауа, йгӏвбахауа йа йхпахауа агыларта гӏаугарквын очко гӏаунатуан. Ауи акӏвымкӏвагьи ашкол, апхьарта апны апхьара йаламгаскӏва 10 минуткӏ, 15 дакъикъакӏ амахта йа пахь хьтазтын спортзал акӏвызтынгьи утренняя зарядка счпара атахъыпӏ хӏхӏватӏ, Мшгӏадза йучпузтын, мчыбжьыкӏ апны йызчпауа, хын йызчпауа 10 баллов, гӏван йызчпауа 9 баллов, знахӏа йызымчпауа 8 баллов, ауаса каждое мероприятие йхъццата баллква аман. Ауат зымгӏва асквш ацӏыхъва анкъвакъвраквагьи хӏанрылга, зарядкаквагьи хӏаналга асхъан дасу баллта йызгӏагыз алахӏцӏахын. Албыргӏани Йынджьыгь-Чкӏвыни йацзакӏыта йгӏамгӏвайсуата, урышвла хӏвушызтын, ну, лидерта йгӏанхаз ауат агӏвбара акӏвын. Ауаса Албыргӏан йызлайгӏайхыз утренняя зарядкаква ракӏвпӏ. Мшгӏадза гӏвымзкӏи бжакӏи аъара йапынкӏылата йырчпатӏ. Ауи чвгьата йхӏгвапхатӏ, ауи аъарагьи йырчпапӏ хӏвата хӏгьымгвыгъатӏ, ква гьрымхӏватӏ, мшгӏадза йырчпун, са сангӏайуазгьи сагӏвсуан, йызбун. Хӏапхъагьи йхӏчпуштӏ ауи аконкурс. Ахьарат физрукква, апхьартаква тӏакӏв тшырзынасырхата схӏварныс стахъыпӏ. Мачӏпӏ йгӏалалыз, акытква зымгӏва уахвырквын, абжа мачӏкӏ айхӏата ракӏвпӏ йгӏалалыз. Ауат йгӏалалызгьи гӏвба-хпа анкъвакъвра рымщтахь йгӏацрышвтхын, ацӏыхъвадза йназырдзаз гӏвба-хпа кыт ракӏвпӏ. Ауи хӏатырла хӏапхъагьи йгьнагӏжьуашым аконкурс, швгӏалал. Ауи конкурс физруков хӏхӏвазтӏ хӏвата рахӏа йызтахъу асабиква, ашӏаква ракӏвпӏ. Йапхъахауа агыларта швызгӏамгаргьи ацӏыхъвадза йнашвырдза, ауаса абжа йныжвымжьхын, шва закӏгьи швызгӏамгхыргьи асабиква анкъвакъвраква йымцауата йгӏаныжвымжьын, ауыла хӏшвыхӏвитӏ, рыцӏагьи поактивнее, урышвла хӏвуш, швгӏалалга, йнашвырдзах. Ауи аконкурс анакӏвыхӏщт амщтахь за участие хӏвата аспортинвентарьква ашкол йрахӏтатӏ. Йапшым атопква, баскетбольна, футбольна, скакалказ, да, волейбольна сетказ, теннисна ракетказ. Ауи апш дара физрукква хӏырзасын, дара рзаявкала, ну, дара йхӏархӏвазла, ари хӏтахъыпӏ, ари хӏтахъыпӏ зырхӏвазла ауи за участие в конкурсе хӏхӏван согӏат йрахӏтатӏ. Датша ачӏвыйа швасхӏвуаш? Ауи йхӏчпакваз ракӏвпӏ. Арагьи йазцӏгӏитӏта, ачӏвыйа шӏыцрата йшвчпуш хӏвата, шӏыцрагьи йгӏалалтӏ сынчӏва, йхӏвузтын гӏвба-хпа мероприятие шӏыцрата йалахӏцӏуштӏ. Ауат йрыуапӏ футбол, саквгӏахъынхӏвахпӏта, футбол среди школьников хӏчпитӏ, среди ветеранов хӏчпитӏ, амолодёжьгьи йахӏхӏван, арекӏвапӏ, футбол апхъа уже йгьырчпахуам рхӏватӏ, апхъа щарда цӏуата абаза кытква кубок по футболу хӏвата кыткӏ йтыцӏуа домашняя игра и игра в гостях хӏвата йалыхта, субботакӏ хӏпны хӏхъвмаруа, субботакӏ дара рпны хӏцата хӏхъвмархуата йгьи хӏабанарбуштӏ, кытква зымгӏва мгӏадумца турнир хӏшвырчпа рхӏван. Ауи чвгьата йхӏгвапхатӏ. Джьащахъвахуш хӏбитӏ. Тӏакӏв йахьыни футболква йызларапшым, мшкӏыла йгьакӏвыхӏщтуашым, май амаз уагӏалагата, ауыгьи сентябрь заквакӏ йнайуаштӏ. 10-кӏ аъара командата зхӏкӏыта, йшхӏхӏваз апшта, асабшакӏ рпны йхъвмаруа, йгӏайуа асабша ахьарат асасква рпны йцата йхъвмаруата акӏвпӏ йшакӏвшуш. Ауыгьи шӏыцрата йгӏалалтӏ сынчӏва, ауи йшакӏвшуш Алашара йгьракӏвым йызчпуш, на конкурсной основе хӏвата йакӏвыхӏщтуаштӏ. Аджвыргӏвы желание швымазтын, акыт йауата футбол бзи йызбауа гӏвыджь-хгӏвы тшадшвкӏылта, хӏа йхӏчпуштӏ, хӏыхъвда йхъахӏцӏата йхӏзычпуштӏ хӏвата швкъаруква швгӏанаргвыгъузтын, швгӏайта заявка жвгӏвитӏ. Йагуш анкъвакъвраква, йагуш смета швчпитӏта, ауи асогӏаква злагӏашвахвуаш, ауат злакӏвышвщтуаш, анкъвакъвраква злакӏвышвщтуаш зымгӏва йатахъу асмета араъа агьит швхӏварквын, Питер йауахӏщтуашта, йауаштӏ рхӏвузтын, ауи анкъвакъвраква швара йакӏвышвщтуаштӏ. Дзачӏвызлакӏгьи дызгӏалалуаштӏ, алых амамкӏва. Тӏакӏв йшгӏапхагӏвхауа, февраль шагӏвысуа, йара ужвыгьи швгӏай швхӏазырызтын, хӏшвызпшитӏ, хӏышвква йанакӏвызлакӏгьи тӏыпӏ, хӏара йхӏчпуштӏ швхӏвузтын, рахӏагьи йбзипӏ, хӏшвайгвыргъьуштӏ, йацахӏчпуштӏ, хӏаргьи хӏшвцхърыгӏуштӏ, медальква ахӏахъв швхӏырбуштӏ, акубокква ахӏахъв швхӏырбуштӏ, ма хӏватагьи йшвыквхӏыршвта гьхӏчпушым. Хӏацацхърыгӏумца йхӏчпуштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Датшагьи шӏыцрата йгӏалалуаз, йара ауаса на конкурсной основе, ну, хьзы гьамам, гӏвба-хпа мероприятиякӏ бюджет ахча заложить хӏчпан, И абар ауаса ачкӏвынчваква йхӏчпаквауа ракӏвымкӏва рхӏватӏ, дара молодежь ракӏвызтӏ, ахӏбачва ракӏвызтӏ, ари апш анкъвакъвраква хӏчпуштӏ хӏвата ргвы йтазтын, без разницы захьпш видызлакӏгьи, швхъа гӏанагта, щарда цӏуата йшвчпарныс швтахъыта йшвзымчпатӏ, ахча гьхӏымамызта йгьхӏзымчпузтӏ хӏвата швгвы йтазтын, ауыгьи швгӏайта абар ауаса заявка жвгӏвитӏ, атурнир ахьыз, магӏныта йаму, ауыгьи любой турнир, ну, йхӏчпуштӏ хӏватагьи йгьхӏзыруашым, потому что апхъапхъадзата йхӏыргылуа, захьпш турнирызлакӏгьи, захьпш нкъвакъвразлакӏгьи магӏныта, магӏны дута йшвпхьадзауа, анкъвакъвраква ззакӏвышвщтуаш, ауи анкета апны йапхъахауа зцӏгӏарата йгылазлуштӏ. Ахъаз футбол хӏхъвмаруаштӏ, ахъаз баскетбол хӏхъвмаруаштӏ, хӏамцӏцӏхуаштӏ хӏвата гьакӏвым. Хъадата рахӏа дута йшвпхьадзауа, йзышвчпауа, уагӏа щарда швзазкӏуашма или кыт ауацӏа гӏвацата йшвчпуштӏ акӏвма, абауатква урышвта ухӏвушызтын критерий отбораквакӏ гӏамазлушта, заявка рыцӏа йбзиу, заявка рыцӏа йхӏгвапхауа, ауат зчӏва йгӏайуа ахча йахӏтуаштӏ, ауи йакӏвищтуаштӏ. Датшагьи шӏыцта проект шӏыцкӏ йаъазлуштӏ, «Рейтинг богатырей» хӏвата. Ауи хӏара Алашара йакӏвыхӏщтуаштӏ, шӏыцрата йгӏалалтӏ зынчӏва. Атараз ухӏвушызтын, положениегьи йахьа йгьразработанным, ахъаз ауи Муса йара инициативала йхӏшврычпа, рахӏа йшбзихуш, рахӏа йштаразхуш швазхъвыц, положениегьи жвгӏвыта йсшвырбахта, согласовать хӏчпапӏта йакӏвыхӏщтпӏ хӏватӏ. Тӏакӏв йшыста угӏаквчважвушызтын, йшитахъу, кыт йпхьадза, мзадзапхьадза анкъвакъвраква отжиманиязтӏ, подтягиваниязтӏ, анкъвакъвраква дасу кыт йчпахуата, раз в квартал, хымызкӏ апны зны зымгӏва абаза кытква хӏайззахуата анкъвакъвраква акӏвыхӏщтуаштӏ. Йатасхӏвахпӏта, мызкӏы апны зны, мзадзапхьадза дасу йкыт йара анкъвакъвраква акӏвищтитӏ. Хымызкӏ апны зны абаза кытква зымгӏва хӏайззахитӏта общее соревнование хӏчпахитӏ. Ауи мзадзапхьадза апхъагыларта, гӏвбахауагьи хпахауагьи гыларта гӏазгуа балльная система ухӏвушызтын, рзыхӏыргылуаштӏ очкоква рымата, там, ну, к примеру, схӏвапӏта, первое место 10 баллов и так далее. На протяжении года сквшыкӏ цӏрыквын, у кого больше баллов, ауи рахӏа балл щарда гӏазгыз, ауи апхъагыларта гӏатигуштӏ. Асквш абгу апхъагыларта гӏайымгаргьи гӏвбахауа гылартаква рыцӏа щарда йымазтын, ауигьи апхъагыларта в общем итоге йызгӏагхырныс ауаштӏ. Ауигьи мероприятие шӏыцта йгӏалалитӏ. Ауигьи мероприятие шӏыцта йгӏалалитӏ. Март месяц хӏалагата йакӏвхӏщтырныс хӏгвыгъапӏ. И йцӏыхъвахауата мероприятие шӏыцта йгӏалалыз йацыгьи гӏатахӏцӏатӏ асоцсетьква, рекорды абазинские. Кыт йпхьадза апельуанква хӏымапӏ. Пельуанымызтынгьи йа дщаласта, бзита дыпауата, йа тшахъйырышвтуата, не обязательно йкъарула щарда. Ауат йгьхӏыздырам. Щардагӏв йгьхӏыздырам. Абазинские игры, датшаз йакӏвхӏщту анкъвакъвраква авидква зымгӏва гьхӏзалацӏум. Ауат гьхӏзалацӏумта щардагӏвгьи гӏанхитӏ. Видкӏ дазычпата, ауаса ауи видла анкъвакъвраква йакӏвыхӏмыщтуата, аджвгьи дйымдыруата, хӏаргьи дгьхӏымдыруата, хӏабаза уагӏахъа дрымдыруата йагагӏвгьи йаъата йхъахӏцӏитӏ. Ауат зымгӏва йгӏадырырныс, хӏрабадырырныс, хӏуагӏахъа йырдырырныс, йырбарныс дасу дыззычпу, пельуанта йхӏыму, цӏарата йхӏыму, щаласта йхӏыму зымгӏва йгӏахӏырдырра ахъаз акӏвпӏ ауи апроект гӏахӏхъвыцтӏ. Ауи шаъазлушгьи ауи акӏвпӏ: мшкӏы алхта нкъвакъвра гьхӏчпушым, заявка йа хӏсоцсетьква йгӏашвти сообщениета, йа сайтгьи гӏажвгӏвгьи йауаштӏ, йшвтахъызтын хӏномерква швымазтын швгӏаста, в свободной форме, закӏылагьи ограничивать гьхӏчпум, абараса, абараса сыхьыз ари акӏвпӏ, сара араъара штанга щтӏысхитӏ, араъара сыпитӏ, араъара отжимания сщпитӏ, рекорд сыргылырныс стахъыпӏ. Хӏвата йшвхӏвузтын, мшыкӏ алхӏхта, шваргьи хӏаргьи хӏанахадзуа, рахӏа йанхӏымуа, дубна мшы алхӏхта, операторквагьи хӏыцта, судьяквагьи хӏыцта официально йщаквхӏыргылуаштӏ. Ауи рекорд аншвыргылра амщтахь зынла швгьрекордсменхушым. Асквш ацӏыхъвадза хӏазпшуашта, ауи шврекорд аджвгьи йахъйымцузтын, асквш ацӏыхъва итогква подводить хӏчпахуа асхъан, ну, хӏгӏаквчважвахуаштӏ. Абари апш асквш ауацӏа, абари апш видла йапшым авидквала рекордсменква рыхьыз ари акӏвпӏ, рапш кыт йауапӏ хӏвата швгӏахӏырбахуаштӏ Алахӏ йхӏвузтын. Асогӏаквагьи, грамотагьи, кубокгьи швахӏтуаштӏ. Рекорд швыргылта, ну, мызкӏы цӏрыкӏвын, гӏвымызкӏ цӏрыкӏвын йахъырцахырквын, получается, ауи дрекордсменхитӏ. Но асквш ауацӏа гӏвангьи хынгьи йатахъвыцахауаштӏ. Зны хӏйышвпитӏ хӏвата гьакӏвым, гӏвангьи хынгьи, в общем, шванкъвакъвуамца зны ауа йучпатӏ, допустим, отжимания там 200 раз. Йгӏвыджьхауа 250 йчпатӏ. Уацӏыхъван уа 300-кӏ атаучпахтӏ. Ауасамца асквш швынкъвакъврагьи ауаштӏ. Ауи рахӏагьи йагъьпӏ ауаса йаъазтын, ауи хӏаргьи хӏтахъу, тӏакӏв швгӏашӏыхата, тӏакӏв шванкъвакъвуата, сара араъа счпуштӏ, са йахӏа счпуштӏ хӏвата швунагӏваква шванцахра, швунагӏваква шврыхӏазыруа, аспортзалква рахӏа щарда швшцуш, аспорт рахӏа тшрадчвкӏылуаш, ауи акӏвпӏ апроект згӏаджвыквхӏцӏаз. Ауи йджьащахъвата йхӏпхьадзитӏ, зымгӏвагьи швгвапхуш швыгӏбитӏ. Йара уачӏвы швалагата швхӏазырызтын, абараса йсбуш швхӏвузтын, швгӏас, йгӏажвгӏвы. Амш рахӏа йнайхуш асхъан хӏнепта йшвхъахӏхпӏ видеола Алахӏ йхӏвузтын. Датшагьи йцӏыхъвахауата сгӏазквчважвушыз, цӏыпхчӏвгьи хӏчпатӏ, Къвбина атурник брусьяква кытипхьадза йхӏыргылтӏ. Цӏыпхчӏв кытипхьадза хвба, цба йайхӏата комплекс йаланакӏвата, йапшым упражненияква злаучпушта айха йгӏалхта, турник с брусья зда йапшым аднаква, упражненияква злаучпуш хӏыргылтӏ. Анкъвакъвраква йхахъацӏан хӏчпуз асхъан хӏымчпазкӏва, ауат зымгӏва ззыхӏчпаз ауи акӏвпӏ: турник брусья хӏыргылпӏта уацӏыхъван ауатла хӏанкъвакъвпӏ хӏхӏван, айха хъацӏагьи ауи акӏвпӏ йшгӏаджвыквылыз. Сынчӏвагьи цӏыпхгьи ауи нахӏырдзахтӏ, ауаса цӏыпх тӏакӏв йдатшан хӏпроект йшаъаз, ауъара йгьаламызтӏ. Рахӏа тӏакӏв йхӏпсахын апроект, кытипхьадза аурамква, амолодёжь рахӏа щардата йъайззауа, рыцӏа щардата йъагылу, адихӏваща семечка рфарыгьи, хъазыкӏ йчважву йгыларгьи, хъазыкӏ йшгыламыз ушахъаз хӏвата йъадзагылу йыхӏвапсыпӏта тшхъаргылпӏ, йа отжимания рчпапӏ хӏхӏван, турники брусья хӏгӏайнамдзауата кытипхьадза йгьапшым, акыт дуква рпны гӏвба хӏыргылтӏ, азджьакӏ рыцӏа йъахвыцкваз закӏы-закӏ хӏыргылтӏ. Ауыгьи, ну, зымгӏва кытипхьадза йгьхӏзымыргылтӏ, хкыткӏ гӏанхатӏ, ауыгьи сшвыхӏвашын, амолодёжьгьи ахӏбачвагьи швайззата, аджв-аджв швицхърыгӏумца аглавагьи швицӏагыл. Аглавагьи йуыс щардапӏ, ауыгьи зымгӏва кӏайпсата атурникква гьизыргылуашым, амолодёжь швакӏвпӏ ауи зыргылра атахъу, швацӏагылта йгӏанхахыз акытквагьи швыргылх. Сынчӏва ауи направление, ауи мероприятие азынархата атурникква Йынджьыгь-Чкӏвыни Апсыжи гӏанхатӏ йхӏмыргылта. Сынчӏва Алахӏ йхӏвузтын ауат агӏвкыткӏгьи йхӏыргылхуаштӏ. Ауи акӏвпӏ, щарда хӏпырапӏ, шӏыцрагьи гӏалалтӏ. Хӏгвыгъитӏ швгӏахӏыцӏагылта, хӏацзакӏыта йшацахӏчпуш апш. Зымгӏвагьи бзита йхӏчпитӏ хӏвата йгьхӏзыхӏвушым. Йгӏаншитӏ хӏангӏващауа, йгӏамдыруагьи йаъапӏ, хӏа зымгӏва гӏдыритӏ, аджвгьи хӏгьицӏгӏум, йшхӏтахъу йхӏчпуштӏ хӏватагьи йгьхӏхӏвум. Анкъвакъвра хӏангӏайхра асхъан планёрка апны зымгӏва бзихатӏ, зымгӏва ргвапхатӏ хӏвата хӏгьаквчважвум. Наоборот, Рамазан отчёт подробно дгӏахӏйыргӏвитӏ, плюсгьи минусгьи, плюс гӏвацаква гьракӏвым йстахъу, минусква, айхӏара минуспӏ йстахъу йхӏвитӏта, аминусква уагӏа даже йрымбауашвагьи йаъазтынгьи хӏа как организатор рыцӏа йгӏабитӏта аминусквагьи хӏрыквчважвитӏ. Йхӏымгвапхазгьи хӏаквчважвитӏ, зымгӏва бзидздзахатӏ хӏватагьи гьхӏхӏвум, зымгӏва хӏзычпитӏ хӏватагьи гьхӏхӏвум. Хӏорганизация шӏыцпӏ, йтаразымкӏвагьи закӏ хӏчпауата йгӏаншауазапӏ. Ауи хӏгьачвпхащум, тшагӏбжьидзагьи йгьалам ауи. Шваргьи шӏыцракӏара йыжвдыруазтын йгӏахӏылашвцӏа, йакӏвымта кӏара хӏчпауата гьиуата йыжвбузтын, мо йшвхӏвауа гьтаразым хӏватагьи гьхӏхӏвум. Швгӏашыл, хӏшвква тӏыпӏ йанакӏвызлакӏгьи, хӏацхъачӏвуштӏ, хӏайкьангьашуаштӏ, Рахӏа йшгӏайхуаш экспертква хӏымапӏ, спорт йазынархата собрание хӏчпата, йшвхӏвауа таразпӏ, араса рахӏа йайхуштӏ хӏвата хӏыквгӏашӏасуазтын, ауи шшвхӏвауа апшта йхӏчпуштӏ. Ауи акӏвпӏ, араъа вопросква ъадзгӏайуа. Вопросквагьи гӏайын. Ну что, может быть, отдел медицины тогда продолжит, пока Расул читает вопросы. Я буду говорить на русском языке, ввиду того, что есть некоторые медицинские термины, которые, к сожалению, не совсем будут понятны на абазинском языке. Язык очень любим, чтим, поэтому поймите правильно, что я буду говорить на русском языке. Представляю отдел медицины и здравоохранения. Меня зовут Мадина Экзекова. Кратко опишу цели программы моего отдела. Значит, в основном отдел медицины направлен на профилактику заболеваний и пропаганду здорового образа жизни. В декабре месяце был создан экспертный совет в отделе медицины, куда вошли ведущие врачи Карачаево-Черкесской Республики. И вместе с ними мы сформировали программу по медицине на 2018 год. Значит, в основные цели в программу входят это понижение смертности, заболевания населения, проживающего в абазинских населенных пунктах, а также пропаганда здорового образа жизни, работа в школах с детьми по устранению вредных привычек. Значит, более подробно по каждому мероприятию, значит, диагностика: планируется провести мероприятие по диагностике заболеваемости населения, абазин, проживающих в абазинских населенных пунктах. Как пилотный проект первый аул у нас Кара-Паго. К сожалению, там очень высокая смертность и по сравнению с рождаемостью. Значит, основные направления по диагностике, которые будут проводиться, это диагностика онкологических и сердечно-сосудистых заболеваний, а также ультразвуковое обследование всего организма. Работаем мы совместно с врачами Абазинской поликлиники согласно программе, который был создан не только мною, но и экспертным советом. Все будут курировать врачи, поэтому просьба всех жителей прийти на обследование. Более подробная информация будет вывешена у нас на сайте, в социальных сетях, на сайте «Алашары». Заходите, следите за новостями. Пока точной даты начала обследования нет, но программа уже сформирована, и примерно с середины февраля, я думаю, мы уже начнем выездные, группа врачей будет проводить выездные обследования именно в ауле Кара-Паго. Но это как пилотный проект, то есть в дальнейшем на примере этого мероприятия мы продолжаем работать и в остальных других абазинских аулах. За весь год, может быть, мы все 13 аулов не охватим, но также все зависит и от населения, какая будет обратная связь, это очень важно, так как оборудование нам предоставляет руководство нашей организации. Выражаем благодарность Муссе Хабалевичу, что он утвердил эту программу, этот проект, готов помочь приобрести оборудование, будет новейший ультразвуковой аппарат, который будет определять, в принципе, на ранних стадиях очень много заболеваний. Что требуется от вас, это только прийти в ФАП, в данном случае это будет на базе ФАПа аула Кара-Паго. Значит, предварительно все списки по карточкам мы уже распределили, а именно более точно по диагностикам, это, значит, мужчины от 45 лет будут проходить диагностику профилактики рака простаты мужчин, то есть ПСА-метод. В принципе, бесплатно вы такую диагностику пройти, ну, практически нигде ее бесплатно не проводят. В рамках нашего мероприятия это абсолютно все бесплатно, просто прийти и проверить свое здоровье именно на ранних стадиях. То есть все наши мероприятия, они направлены на выявление ранних стадий онкологических, сердечных и других хронических заболеваний. Поэтому самое главное, это не запускать свое здоровье, конечно же, это все знают, но ввиду того, что, может быть, в аулах не все могут вовремя пройти обследование, наш отдел, наша программа разработана как раз для того, чтобы помочь выявить заболевания на ранних стадиях. А как вы знаете, сейчас онкологические заболевания, к сожалению, во всем мире, в России, во всем мире занимают второе место после сердечно-сосудистых заболеваний. Поэтому все эти мероприятия направлены для того, чтобы на ранних стадиях выявить болезни, онкологические заболевания в первую очередь. Даже на примере аула Кара-Паго по статистике очень высокая смертность от онкологических заболеваний. Значит, более точно это будет проводиться диагностика колоректального рака, FOB Gold методика, по методике FOB Gold. Здесь нам навстречу, очень помог нам главврач онкодиспансера, хирург-онколог Махов Зубер Джамаладинович. Он предоставляет реактивы от Минздрава и от онкодиспансера. В дальнейшем, после окончания этих диагностических мероприятий, если есть у кого-то какое-то, может быть, подозрение или нужно будет уточнить что-то, автоматически вы направляетесь в онкодиспансер, где вы продолжаете обслуживаться по своему диагнозу. То есть наши мероприятия направлены именно на диагностику и профилактику. Значит, очень важно, да, это профилактику онкологических заболеваний. С помощью нового портативного оборудования, которое к нам должно в ближайшее время поступить, мы будем обследовать, ультразвуковое обследование органов по показаниям. То есть предварительно врачи именно в Абазинском районе, врачи Абазинской поликлиники, терапевты вас обследуют. В дальнейшем, у кого есть какие-то показания по определённым органам, уже более подробно специалист УЗИ проводит обследование на нашем оборудовании, которое во многом может выявить заболевания хронические, может быть, о котором вы даже и не подозревали. Также, к сожалению, очень высокий рост вирусных заболеваний, он отмечен и в Карачаево-Черкесии, в Черкесске. Это гепатиты B и C. В нашем случае мы планируем проводить, это входит в нашу программу, проводить диагностику гепатита B и C. Приобретаются необходимые реактивы и проводится диагностика. Также в дальнейшем при каких-то положительных или, может быть, вы хотите как-то дополнительно обследоваться, вы направляетесь уже в поликлинику, к которой вы прикреплены. Но все анализы, всю диагностику проводится с врачами совместно с нашим отделом в рамках реализации нашей программы. Так что, друзья, следите за своим здоровьем. Прежде всего, состояние вашего здоровья зависит не только от медицинского персонала или от оборудования там какого-то высокотехнологического, которое мы приобретаем, а в первую очередь здоровье зависит от того, как вы сами относитесь к своему здоровью. Если вы ограничиваетесь, у вас нет вредных привычек и вы ведёте здоровый образ жизни, то наши мероприятия только помогут вам. Поэтому в первую очередь зависит всё от вас. Следите за своим здоровьем и приходите к нам на диагностическое обследование. А также, помимо того, что мы работаем, так скажем, с населением, которое нуждается в лечении, в таких очень важных вопросах, как диагностика онкологических заболеваний, сердечно-сосудистых заболеваний. Помимо всего прочего, также в рамках нашей программы должна реализоваться программа по приглашению врачей-специалистов. Первый квартал, вот с февраля месяца тоже планируется запустить. У нас выступает, мы приглашаем доктора, доктор-педиатр, высококвалифицированный доктор из Ставрополя, который будет читать лекцию для мамочек, у которых есть новорождённые детки, а также для будущих мам. Но ввиду того, что это семинары больше как мастер-классы даже будут проходить, также мы приглашаем и, может быть, врачей-педиатров, молодых специалистов, которые хотят повысить свой уровень знаний. Поэтому также более подробная информация будет у нас на сайте, в социальных сетях. Следите за информацией. Может быть, если сейчас у вас есть возможность, оставляйте свои контакты или данные. Мы формируем группу слушателей, так как количество мест ограничено. Это будет проходить либо в офисе в организации «Алашара», если будет большое количество слушателей, на базе районных поликлиник. Поэтому нам обязательно нужно предварительно сформировать списки из желающих, тех, кто придёт. Что касается более подробного блока, что входит в семинар этих лекций: всё, что касается грудного вскармливания, да, уход за новорождённым, введение прикорма, То есть то, что, может быть, даже в рамках поликлиники, в рамках приёма доктор, безусловно, всё это вам рассказывает, но не всегда есть время, не всегда есть возможность и у мам какие-то такие вопросы именно по правильному вынашиванию и по правильному грудному вскармливанию, который нужно знать. Это знают не все. То есть там будут обсуждаться именно вопросы медицинские, как доктор, она и также проводит мастер-классы. Поэтому будущие мамы, мамы уже, которые с маленькими малышами от 0 до 3 лет, а также доктора, даже, может быть, молодые специалисты и студенты-медики. Это знание вы получите от высококвалифицированных докторов, практикующих докторов. Поэтому приходите, наши двери открыты в офис, вся информация будет у нас на сайте, вы можете уточнять и, пожалуйста, оставляйте свои контактные данные для того, чтобы мы формировали группу слушателей. А также в программе у нас много ещё, много интересного. Всё, конечно, у нас основано на пропаганде здорового образа жизни. Будут проводиться акции и в школах по воспитанию правильного образа жизни у детей, у школьников, отказ от вредных привычек, мотивация к правильному образу жизни. Поэтому обязательно следите за нашим отделом. И желаем вам здоровья, не болейте и приходите к нам на диагностику и на семинары. Аллахӏ бзира, Мадина. Сарагьи мероприятие къвсъадза руквчважвуз азцӏгӏараква гӏайын, ауатгьи джьауап рахӏтырныс стахъын. Аспорткомплекс йанбахъырдуаш, захьпш видква йаъазлуш хӏвата йазцӏгӏан. Ласы джьауап гьхӏзамтӏта хӏызчвыргӏва, ужвыгьи йшгӏахӏпшуата швташӏаркӏвазтын, йшвахӏхӏвитӏ, зымгӏвагьи аремыз февраль ацӏыхъва йалгушта хӏгвыгъитӏ. Ужвыгьи йгьточным, но ацӏыхъва йалгуштӏ. Авидква зынла гӏвба-хпа хӏагвыржьуашым, даквцӏрыквын ацӏайква щардахузтын, датша видквагьи хӏтахъыпӏ рхӏвузтын, авидква дырщардуштӏ. Уахьчӏвала бокс, вольная борьба, ауат агӏвба ракӏвпӏ йаъазлуш. Ауи акӏвымкӏвагьи качальный зал амазлуштӏ, уацӏыхъван атан спортзал гӏвбата йшазлуштӏ, абжа матч дъазлуштӏ, абжа я мини-футбол, я волейбол, ну, для игровых видов ауи ахъаз абжа ауи йазнархазлуштӏ. А так профессионально дгӏауахвызтын, бокси борьби ракӏвпӏ йаъазлуш. Са борьбала ачкӏвынчваква Гвым йауаква тӏакӏвгьи сгӏарыквчважварныс стахъын, Алашара сынхауа акӏвымкӏвагьи тренерта борьбала сынхитӏта, аспортсменква, аборец чкӏвынква бзита йыздыритӏ. Кытипхьадза йъауазлакӏгьи клуб вольной борьбы «Абаза» хӏвата цӏыпхьа анхӏыршаз йыжвдыруазлапӏ, ауыгьи сахъадапӏта, сабипхьадза ауи клуб йаланакӏваз зымгӏва здыритӏ. Гвым ауи тренировка йшпакваз зымгӏва рацкӏыс Гвым рахӏа йшӏапӏ, рахӏа ймолодойпӏ, зымгӏва рцӏыхъва акӏвпӏ ауат йаналага. Ужвы посёлок Первомайский хӏвата зымгӏва апны Байчоров Азамат йпны йцумца тренировка рчпитӏ. Соревнование ангӏагауа асхъан, честно йсхӏвапӏта, ртренер сквшыкӏ, гӏвысквшыкӏ рахӏа йгьырчпум йхӏвара гьуызхъацӏум. Ауаса бзита йабакӏитӏта, хысквша, пщысквша, хвысквша йабакӏквауа йрайгӏайуата акӏвпӏ йшаъу. Ауи Муса Аллахӏ дизыразхатӏ, ауи спорткомплекс дазыргылуа. Ауи спорткомплексгьи йхъазым, кытипхьадза бзира йчпитӏ, ауаса ари акыт потенциал дута йаму спорткомплекс действительно йагхун. Аборецква здыритӏ, ахвыцква русква шхъахьхуш, спортла рдахӏвраква шдухуш йазхъасцӏитӏ. Абоксерквагьи йара ауаса абазаква рпны бокс йанакӏвызлакӏгьи хъадата апхъагыларта амата йхӏыман, ауи акытгьи спортсмен бзиква гӏарылцӏуашта йхъасцӏитӏ. Датшагьи ауи аборецква йырзынхата датшагьи схӏвушыз, Алашара акӏвымкӏвагьи Муса щардагӏвы агазджьаракӏ бзира щарда йхитӏ, дрыцхърагӏитӏ. Клуб вольной борьбы «Абаза» ангӏанша асхъан, ауыгьи Аллахӏ дизыразхатӏ. Хӏшйымхӏвазгьи йара йхъатала атренерква клуб йаланакӏуаз срыцхърагӏарныс, сцхърагӏуш, сызлашвыцӏагылуш гӏасашвхӏва, ари акӏвпӏ, ари акӏвпӏ, йхӏватӏ. Абазактгьи йапш спортклуб аъапӏта, атренерква срыцхърагӏитӏ, шваргьи йгӏаншвыршаз сайгвыргъьатӏ, йхӏватӏ. Ауи ахӏатырла атренерква клуб йаланакӏуа премиальный тшыткӏ мзгӏадзапхьадза йрыстырныс стахъыпӏ, йхӏван. Ауи йшихӏваз апш йгьгӏанымхатӏ. Йымкӏвахауата йанихӏва амщтахь йахьараймыз уалагата абауаса мзгӏадзапхьадза атренерква зарплата рзыгӏайщтитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи Псыжв аклуб анхъхӏтӏы амщтахь асабиква щардахан, маткӏ йыквымшвахуата гӏвматкӏ тренировка рчпара атахъыта йаннадза асхъан, Москвагьи письмо хӏгӏвытӏ, мат хӏтахъыпӏ, йхӏхвгӏуштӏ, хӏхӏван. Гӏвматкӏ Муса йбзирала, Ниров Хӏазрат налоговый йынхауа йбзирала, гӏвыджьгьи гӏахӏцхърагӏатӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ, аклуб ахъаз рхӏван мат хӏзырхвгӏатӏ. Ужвы Псыжв йщтӏапӏ аматква шӏыцдзата, по новым стандартам хӏвата, по международным стандартам хӏвата уапхьузтын, йщтӏапӏ. Ауи йгӏащтӏахӏхыз аматкӏгьи Къвбина йрахӏтхырныс хӏгвыгъапӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Къвбинагьи ужвы момент спортзал гьрымам. Ауи амбар чкӏвынкӏ гӏарауан, ауи ремонт ацӏыхъва йтагылапӏ. Ауыгьи тшшвызнасырхитӏ, йшвасхӏвитӏ, акыткӏ йшвылшузтын шврыцхърагӏа, асабиква швабыж йбзипӏ, аспортзал йагӏвну школа гьрызхъум. Ауыгьи швалалта, ауи амбар аспортзал йырчпахуашта ззырхӏвауа швацӏагылта, ауыгьи ремонт йшвылшузтын, атренергьи ацӏайквагьи чвгьата псапа ду рзышвчпуштӏ. Ауи йхӏазырхарквын Псыжв йгӏаквхӏхыз мат ауат йрахӏтхуаштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Ауи акӏвпӏ, зымгӏвагьи Аллахӏ дшвзыразхатӏ йгӏахӏпшызгьи, йгӏахӏыздзыргӏвызгьи. Спорт тшадшвкӏыл, спорт згӏвадарапӏ. Са скыт Црила, Албыргӏан, ауыгьи хӏкыт апшта йызбитӏ, ауыла гӏасахвитӏта, действительно спорт чвгьата бзи йырбитӏ. Мшгӏадза, хъвлапныпхьадза уагӏвысрагьи хагьи астадион йтагылапӏ Албыргӏан, Йынджьыгь-Чкӏвынгьи спортзал йгьагӏвнышвтуам, спортшкола ДЮСШ «Юность». Ауаъагьи хъвлапны тренировка хӏаналгара амщтахь йнайта молодёжь тренировка рчпитӏ. Ахьарта акытквагьи ауаса йстахъыпӏ, ауатгьи спорт йгьадгылам гьсхӏвум. Ауат, ну, агӏвкыткӏ рахӏа сла йыцӏапӏта, ауатла сырзыразпӏ. Кытыпхьадза абауаса спорт йадгылата, анарыла аурам йгылата йумбауа, аспортзал уахъын асветква хкӏауата йанубауа асхъан чвгьата уайгвыргъьитӏ. Ауи акӏвпӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Йгӏахӏпшызгьи, йгӏахӏыздзыргӏвызгьи зымгӏвагьи Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Спасибо. Всё? Всё, к нам бегут.